better life for the community and the district. They also seek Jersey color yellow, 15, Kevin. CM Gorlosa, while addressing the crowd, upgraded the youth to participate in sports for their overall benefits. Di Hamrajini ode rabili malaukha, football, buske grip nebo ani gedema hamjaoma khasaoma, ode committee khe ani gedema hamjaoma khasaoma ridu. Jini lugurao sgang ha, hatan neklai hi, jaji neklai hi, busi damra gama nang yaba khe, mansula hi khela hai kuba nang khormo giri hi, mojang si salaibani, ar hamjaoma khasaoma ri slam ladu kho. Ar jini lugurao sgang si dong yaba atma bo, busbo nuha naidu, busbo khaja naidu. Odebani khlaihi, jini bo phaiginyaba abo, maithai abo, ebo field khebo phuisa bo ri dingdu, CADF ha, 6 crore, ar ebo field ni bumu bo jini sgang lugurao siaban bumu jangni, ibu field khe bo khlaima, DHD J ni martyrs field ibu khe, usin bumu jang khlaima. Ode ang asa khlaidu, ibu field khe bo dabai khe lade, hamsi khlai di dao hi, mojang dao hi, khamthan mai hi, malauba mainang si ang asa khlaidu. Erani gaonburarao, Di Hamrajini, ode jalairao, khrip malau yarao, mojang sini si malauba hamba grao, bo decision layaba, baojen yarao. Ode ang asa khlaidu, jini lugurao si thangyaba sini ibu tournament ha, Rakhnason bo hausibo nam khormo giri hi, juk juk gal gal. अभी बहुत अच्छा लग रहा है। अभी पहला टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज किया है, तो हम लोग भी था कि पहला टूर्नामेंट है, तो हम लोग भी कोशिश करेगा पूरा। तो भगवान साथ देके हम लोग भी फाइनल तो पहुंचा, फाइनल भी जीता। तो वो लोग भी, टीम भी अच्छा था, लेकिन भगवान साथ नहीं दिया। मतलब, लक नहीं था बोल के हम लोग ये, अभी ये टाइटल मिला अभी हम लोग को। कितना टफ हुआ? अभी टफ तो बहुत टफ हुआ, मतलब ड्रॉ हो गया। अभी 1-1 ड्रॉ हुआ, इससे टाई ब्रेकर। टाई ब्रेकर में 5-4 से हम लोग वो किया, मतलब जीता। टोटल हम लोग का, फाइनल लेके हम लोग का पाँच मैच हुआ। चार मैच सब यहाँ का लोकल का साथ ही था। टफ तो आज का ही फाइनल का ही टफ था, इसलिए फाइनल वो लोग भी पहुंचा, हम लोग भी, भगवान साथ हम लोग भी पहुंचा, वो लोग भी पहुंचा। आज का ही, सबसे ज़्यादा तो आज का ही टफ था। और लोकल भी बहुत साथ दिया, हम लोग को सपोर्ट किया। Olaining dua, next ha. Ode dua olaining next ha. Ode next ha. Ibo complete. हाँ, जो यहाँ का जो कमेटी ने